Komunidade Naktuka deskonfia autoridade lokál suku Bene-Ufe involve iha polítika entrega Naktuka ba Indonézia. Tok am nais nok oke. Oke, boa tarde neu kit ok-oke. Bene-Ufe mui lideransa namfau. Lideransa nbi suku msa onan. Selama hit tol tabi bale le i, kiu ana le i. Ka tit fa aldeia mese, ka tit fa xefe suku mese, ka tit fa lia nain mese hen tok nok kai. Dera hinek mina minan. Onek na me. Masalah Naktuka, ka buk ala Fretilin, ka buk ala CNRT, ka buk ala PLP, ka buk ala PD. Ok-oke nane hit na oke. Im nail ta nabi hai suku inane, hai matnuan. CNRT nabi natnu Fretilin, Fretilin nabi natnu CNRT, mes au PLP, nok PD, nok KHUNTO, nok selama le i namfaun fin, mes hit abelia talal je, tak PLP, nok Fretilin, nok KHUNTO, liuk neka mese ansau mese. Biane au nen nako ni atun ne na F in lek neu le ine, Naufau ni toi bak. Au ka toi bak. Karna kalau toi bak, berarti au sosa nai jan Naktuka. Au ka tek, neno au ka tek, sekau es nasau Naktuka. Mes mtekan mang kai be, pilar le ahuntin on le me, staka le biskaunin le afi le in tatau sin on le me. On me. I hai smai tainek mine ka, atau het meu ok-oke ni hit kuan. Jadi he nio pa on le i. Hit ma au bol he takam. Nao het tol he talek ko hit molok le afi le i je le kalu ntek am nak am ne Tut bes karna na le hen me yo ka. Biani nakon i tai la amnao teni. Jadi amnao teni es le hit, bukan sinan. Karna amnao teni, au es manas fai, miu pa noek, bukan sin es miu pa noek. Jadi au neu pe, au le au tena pa nes-nis. Nes-nis, amnasit nabi kuan, ana aplenat nabi kuan fraku oke. Sin loim hem fe le, mes neu bi hai kim la hai pukan le i le me le es ita tonem inem, hai kam lomi. Dan he nao be neu lideransa politik. Kalau na politik, berarti nak neka naek, bukan neka ana. Au fe ke uab koto neu atu nabian, au ak am ne, mituin au bet maleko nes. Nat hen mui program kalau kan mui. Contoh saja on le i. Nak hen mana nalan ne nuk es ka nanao. Sentimentu le i es au nio pe kana mesa. Ma kuna ble i, moe on me het nek mese, ansau mese. Bi neno le i je hit amolok le i, biane lof natnu nabi kuet ni nak am ne. Lois man sinat na le nam nio kana lael nat asinem naim gara-gara he sin nbi fafon. Hai kam mi bi fa nan, mes am naem naek lek-lek. Me kam nak namusan, nak munofu. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.